Wuö wïy wøn. Wuö yïn a Yëso. Bene yïn a ødh nyal-a kedh ba dwakø, a dwakø be nägi nyigi kì paanø cwøl-a Dimashik. Bene yïn a köbbi kinni gïjø menani ba lwöngø en ki gwøg. Nyigi møgani ba lwöngø en ki nägø. Yïn a kyëddi jwøøg wøn kinni ji møgani nyingi gïn ba lwöngø en ki guud. Bene yïn a nyodh ri yï wuö rädh wøn Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö kì bøl kenyani, ki ji møg-a ngänyø yïn anan. Ji møg-a ngänyø yïn anan ki jamm-a gøggi gen. Ki jamm-a dwaddi kïdhi kì be gwøg-a rijji wuö wïya. Ni ka ødh nyalani. Nyal-a dwakø be mag nyigi. Wiy dha men ødh yïn. Wiy ødhø yïn wuö jwøk-a ceg-a juug yïn jwøk-a. Wiy nyudhi yi en wuö wïya. Wiy nyudhi yi en oköbbø yïn kinni kwøbb-a købbi apøøl áwang. Kwøb møgani guni ge gøggi dicyäng kinni bong gïj me lwöngø en ki gwøg. Nying nyigi ba lwöngø en ki guud. Ba cuggi gwøggi ba dhanhø men-a gø kälø wär. Bong gïj me lwöngø en ki gwøg. Wiy ødhø yïn wuö jwøk. Carø mi e bï wuö wïya ka carø menani. Ka keny obwøgø kì yie, ka nyelani leng wëy keny menani. Keny ying ki yøme. Maji mi keny-a bëënen. Yiedh møg-a tyel, yiedh møg-a pyëjø kyëny, yiedh møgani ma tyel gen-a leny. Ka pigi bï ka kyëny møgani lunyi ge muddi ki. Nywøl mac møg-a yiedh møgani bënn ka ge rëny. Wuö rädh wøn yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö wïya ki beri ji bënn møg-a nud anan. Møg-a ngänyø yïn wuö jwøk kinni nying gen ácïb gen, e ji, e ge dwaddi kinni o ji møgí. Møgí ko lwängi gen ki pwönyø. Ge ko lwängi nywäggi ka kyel. Wuö wïya ya kwäjji ki beri ji møgani wuö wïya. Ni ka juug nyal-a cwøl-a Pøøl. Wiy ji møgani ge juugø yïn jwøøg wøn Yëso Krïstø wë. Yïn a jwøngi ying paari mal. Yïn a jwøngi wangí nene kömi piny nene pedhi ji bënn. Yïn a jwøk men-a bong mudhø me geng wangí. Bong kïddi me geng wangí. Bong gïïpiny me geng wangí. Wuö rädha ya kwäj ki bøl kenyani. Kinni jammì møg-a kääl wär kì bëëd ji, wiy jammì møgani dhurø yïn piny. Jammì dwaddi kääl wär e bëëd mi nyigi. Wiy jammì ni ge dhurø yïn piny jwøøg wøn Yëso Krïstø wë. Yïn a rädh ror. Ya kwäjji wuö kì bøl kenyani thyew këti. Wuö ji møg-a nuti a di käjji møg-a ngädhi gen. O käjji ni pathi dyër. Ni mi nyathi men-a kääl gäj ma kwøbbø yïn kinni áke pac me läw. E yuu mi wuö wïya, en a kwajjan kinni wiy örø yïn bang gøn. O dwöögø gïn yïn a jwøngø nëën. Yëso Krïstø wë. Yïn a gwøg, yïn a örø ëëj. Kipe kinni dha menani áläw, ki läw, áläw, ki läw, me teg car ki paanø dwaddi yïn o ke paanani. Ëëj a örø yïn kinni wiy dwöögø ëëj menani o kïdhi paanani ëënyani. Yï göögø ki yöö. Wuö wïya. Ya kwäj wuö. Ji møg-a käl ki jamm-a käl gen. Wiy ge örø yïn ki yij me dwöög ki käjjini. Wuö wïya. Käjj-a dwaddi yïn o ge jing käjjini. Käjj-a dwaddi yïn o ge kedhi käjjini. Wuö wïya. Kipe kinni nyel-a ákäl yäy. Yäy me Tarcic. Ákïdhi kun ma läw. Kam a ca pëddi läw ki paanani. De wuö. Pëddi läw men-a cub en. Yï kän ki yäy mi. Yäy me göög tegø mi. Ba göög benzin, ba göög gas, ba kyew-a dhanhø. Da yïn kiri kyewi. Yïëy men-a käälø yïn wuö jwøk. Yïëy ni ócuggi yï ki kääl di cängtïn. Me dwøøg ji møgani käjjani. Me wiy ji møgani kedhi käjjø dwaddi yïn ki bër gen wø ki kedhi käjjani. Wuö wïya wiy møg-a läw ki yïn. Wiy yuu kan ki gïj me jug me mïti gen kun di yïn. Me dwöög gen yi yöö mi. Ji møg-a pëthi gen kääl wø kì gwøg mi wuö wïya. Ji møg-a pëthi gen me lëng wøg kì gwøg men ba gwøg mi. Ji møg-a kun. Ji møg-a reng. Wuö yïn a Yëso Krïstø wë. Ni ka ör yøm. Atun men-a dwøng men-a cöddi nam. Wuö wïya, wiy atun men-a ni örø yïn bøl gen anan. Atun men-a ni cöddi kì bøl gen jwøk wøn. Wiy atun men-a ni cöddi bøl gen. Ka wiy wuö wiy gø lëng wäg. Kì yïëdh mini. Yïëdh a kedhi gen path yïëdh mø dyër en. Yïëdh a kedhi be läny gen. Yïëdh mø dwaddi ki kääl ki cög ba gø köbbi yel ji. Kipe yïëy ni ba yïëy men-a kadh dhanhø ba gø kipe köbbi yel ji. Jwøga, ya kwäjji ki bër gøn. Ya kwäjji ki bër gøn, yïn a jwøng-a nëën, Yëso Krïstø wë. Kinni yïëy men-a ba yïëy me ta decision, wiy yïëy ni dhur yïn piny. Wiy yïëy ni dhur yïn piny gwøg. Wiy yïëy ni cungi yïn. Yïn a jwøng-a nëën, ya kwäjji wuö wiya, ki be ji møg-a rang. Yeb nying gen kì yij møgani. Kinni ki göj Yunan, áying yi yïëy. Áying yi yïëy ni. Ótwøj kì nam-a rang. Ótwøj kun-a kedh-a ndhäli kedh-a kunani. Wädhi mi gøn árëny, ki nying kinni da dhanhø me tör møg yi kì kenyani. Wuö yïn a räädh-a Yëso Krïstø wë, ya kwäjji ki bër ji møgani. Møg-a kedhi yïëdh me path yïëdh møg gen. Møg-a kedhi yïëdh møg-a läw gen. Ki keny-a dwaddi wun keny-a ge kedhi käjjani. Wuö wiya, wiy ge kääli wø kì yïëdh møgani. Ka wiy ge kïdhi yïn e yïëy mi, men-a kïdhi gen keny-a dwaddi yïn. O gïjø men dwaddi gwøg gen gø gwøg gen. Yïn a Yëso Krïstø wë, yï da teg me dwøng car. Amen. Wa ya kwäj. Ade pï rwøm en thøl adhi adhiel. Yöggi kwäj ki yan. Wëy wud men-a ör yi jwøk ki pïlø cinggøn. Adërø men-a kedh bølgøn. Adërø budi piny. Adërø dhöl kedh bølgøn. Kipe kinda gïn wa kwøbbi jwøk mød. Adërø men-a ba kedh. E kwøbbi jwøk nu lïngi jalø wïj de menani. Jalni kyëd. Ákööb kinni ji møgani dhøggi ko tuggi yïn. Ki kwøbbi cyën ki bër gen, ki bøl kenyani. Dhanhø men-a kööbø ki kwøbbi cyën, men-a cwöl cyën kömi. Dhanhø men-a kööb kì yï ba fashil. Dhanhø men-a kööb kinni yïn bong gïdhäj men-a be cu gwøg yï. Dhanhø men-a kööb ki kwøb märij ki beri. Ya ca yï kööb kinni kwøb ni ba dwaddi banyø yï di cyängtïn. Kipe kinni jwøk okööb kinni yï ba lwäng gø lanø. O anan, dhanhø menani kwøb-a kømmen, ge cwø dun wïji. Yï yany. Yï göggi laanu. Yïn a yøl nyi jwøk. Yï ba göggi laanu. Bong cyën me cwöl kömi dhanhø, ka cyën mene ni ópädh. Bene dyër me nud kiberi. Dhanhø mene aköbbi yïn kinni gwøg yi nen. Kinni gïn ni ko thyew. O gïj meneni ka gwøg yi yïn, ba jwøk akööb kinni gwøg. Kwøbb-a kwøbbi dhanhø meneni, bong gïj ákyel me pädhi yi jammì møgani. Kipe kinni, jalani oköög kinni, ji møgani ba gyëdh. Dwaddi kinni ogyëdh mø ying cing jini, e nyi gen. Bene gïn dwaddi en. Ji møgani ge ying ge bëëd ge ákyel. Dwaddi en o jini ge tay gen. Jini ge ying e ywöm. Dwaddi en kinni o jini ge kedhi gen. Cyën men dwaddi cwöl kömi jini. Ji møg-a cyën dwaddi cwöl kömi gen, ba ji me bëëd ge bëëd ge ákyel. Ba ji me bëëd e kam ge da lwöb. Ba ji me bëëd e kam ge da mër. Ba ji me bëëd e dhøggi ba ákyel. Ge ceth-a yöö ákyel. De dhanhø megø bï, e cyën cwöl kömi jini. Cyën meni ba kinni o jini ge tay gen. Cyën ba kinni o jini ge kedhi gen. Cyën ba kinni o jini ge näg gen. Cyën ba kinni o ji møgani ge bëëd gen ge nyingi ge canø. E ge bëëd ge ge nyodhi. Ge ko bëëd ge teg kipe kinni en oköög kinni, i da ji møgani me teg e bøl gøn. فالآن تعالوا أعلنوا لي هذا الشعب لأنه أعظم مني. لئلا يمكننا أن نكسره فأطرده من الأرض. Pädhi kinni oked. Ba kinni cyën men dwaddi cwöl kömi gen. Cyën meneni ba kinni o ge cyed yi piny. Cyën men-a cwöl kömi gen, ba cyën mi kinni o ge cyed yi piny meneni. O ge tay yi piny meneni. E cyën men-a cwöl kömi gen. Cyën, ge bëëd ge ge nyodhi. Bene gïn dwaddi bër gen. Ge dwaddi kinni o ge bëëd ge tur. Bene gïn dwaddi bër gen. Ge dwaddi kinni ge bëëd ge tøgø piny meneni. Bene gïn dwaddi bër gen. Bene gïn dwaddi bër gen. Ya kwïj wøw kiberi. Ba ngø dwaddi ji kiberi? O dwaddi kinni yï bëëd wang-a ca can. O dwaddi kinni yï bëëd yi jaat o jaat. O dwaddi kinni yï bëëd yi bong keny me bëëd yïn. O dwaddi kinni yï bëëd yi ba dhanhø me wädhi ceth yøw. Ya ca yï köög kinni, di cyängtïn, bany gïnani ya kyel. Bany gïnani. Bany gïnani. Bany gïnani. Kì ri nyingi Jisøs. Wuö wïya. Ki dyër. Cøl ka bëëd gen. Ge bëëd ge nyi cøj gen. Ge bëëd ge nyi theth gen. Men ngan me ócwöj cøj yi pani ka kïdh keny meg. Menani ba wëy. Ma bëëd ba yïëy gen. Ge nyi bëëd ge, dhanhø wïj nyi løg yï gen, kinni ngan wïj ko løg. Ba gïnyi ba bëëd ba yïëy kì yï gen. Ge bëëd ge yïëy ki jammì møgani. O anan, ka rängu kì wänyi mi yï menani. Ba kinni jalni dwaddi kinni o ji ge cyeth. O ji ge bëëd ge nyodhi. O ji ge bëëd ge tur. O ge bëëd ge dhøggi path ákyel. De wuö wïya yïn a nyag leny me ji møgani. Ya kwäj wuö wïya kinni wiy leny mi dhanhø men nyag yïn. Wiy leny ji møg nyag yïn. Ji møg-a ba ji møgí. Yïn a ngäny gen, ki kwan gen, ki käjj-a bëëd gen. Nyag leny gen, o yï óyod gen. O yï ómal gen, ki wör, ki dyër ceth, ni mi ka cag wör menani, dha men-a cag wör menani wuö wïwa. Yëso Krïstø wë. Wa ka be kwäjji ki ber jamm-a yethi ge pädhø yïn. Wiy ge løg yi jwøk. Wiy lodhni ni kwany yi jwøk. Lodhni a gøj yïn. Lodhni a gøj yï ya näg. Wiy lodhni ni kwany yi jwøk, o näg men gøj lödh gøn. Kipe kinni, Yunan. Yïëy men-a yø kädhøn. Yïëy a yø kädhø Yunan. Yïëy ni pathi yïëy me ba dyër. Yïëy ni, ji áying yi yïëy ni. Ge bëëde ba ji me kede jwøk me bän me kwäjji gen. Yï kede jwøk källi gen me kwäjji gen. De bäjji me Yunan. Bäjji men-a bäjji Yunan. A kädhi yïëy me pathi dyër. Ji áying yi yïëy ni. Jwøk áyïëy gen kinni da jwøk me nudd ba jwøk ákyel. Kipe kinni jwøk källi gen kwäjji gen. Keny-a coddi yøm. Ba kinni gïn-a cub ba kinni ji köbbi dha men men kwäjji jwøki. Jwøk gen a dhäl ki løg. Kipe kinni yøm a wör jwøk. Ánäg bong tegø kì yøm menani. Á ngø cwöb? Ji møgani. Keny-a köbbi ge Yunan kinni wun, kwanyu yan ka ya leng o ya nam. O yøm menani cung. E keny-a ádyëj gen ka yung yethi ge kì men ba dhanhø. Kwøbb-a kømmi en ba cuggi bëëd ma pär ki wa, o leng wa nam yi nïnën. O leng wa nam yi di, o ba dhanhø. Kwøbb-a kømmi en. Kal wa dyëj. Yøm-a kädh. Yøm-a kädh. Yøm-a kädh. Ge kal dyëj. Gïti keny-a dhäär gen a lëng ge piny. Kinni gïjø menani. Kwøbb-a kwøbbi nyelani. Kwøbbani gen path gwøg wa. Path møge gwøg wa. Path rume a gwøg wa. De yïëy wa gïn-a kwøbbi en. Nyelani gø kwany gen. A leng gen nam. Yøm-a cung. Yïëy ge kädh. Ágöggi di? Jwøngani pwøj gen. Jwøngani døggi pwøj. Jwøngani yïëy gen. Ka ge kööb ki jwøngani. Kì kenyani. Bäjji mi Yunan. Lodh menani kwany jwøk. Ánäg a gøj ki lodh gøn. Ánäg a gøj ki lodh mi gøn. Kipe kinni ji møg-a be ba wuj yï gøn. Ji møg-a ka a kwäj jwøk me bän. Ji ni ge yïëy kinni da jwøk me nudd. Jwøk me yïëy de en a jaggi yøm, en a jaggi nam, en a jaggi jammì bënn, en a jaggi rijji nam kipe kinni, álïdhi gen ka bëën e rej, men-a ámwöny Yunan. Yunan keny-a ámwöny e ëjji meni. Wë wïj ogïr jwøk. Dhanhø ka ying ëj. Ka bëën kwøb pädh wø piny. Wïj o ceg-a áløg en. Yunan keny-a ámwönyi, ámwöny ka wïj gøn. Yunan keny-a ámwönyi. Ámwöny ka wïj gøn. Ámwöny ka wïj gøn. Ënyni. Keny-a ángöög wäg. Áceg-a áløg ni keny-a løg dhanhø kì yij mayi gøn. Óngöög wäg. Tegø mi jwøk bï en a gøg. Ji ni ge yïëy ki tegø mi jwøk. Ji ni ge yïëy kinni jwøk yïr a jyäg kömi jammì bënn. Ji ma bëëd jwøk kuj gen. Ji men-a köög kì møn jalni ki wïj gøn. Ënyni. Jwøk menani ákedh. Wïj Yunan a dø óløg kì ëj. Wïj gø bëëd nen a dhøg. Ni mi keny-a løg dhanhø kì wïj. Mayi gøn. Ka bëëni ba kwøb pädh gø piny. Ákëli keny-a áyïëy en. Áyïëy en ying. Áyïëy en kinni ókedh kun dwaddi jwøk. Áløg ni mi keny-a løg dhanhø kì yij. Ángöög wäg. E Yunan. Bäjji mi Yunan kenyani. Áløg yi jwøk. Ka ji óyïëy ki jwøk. Bäjji mi gïn-a yij gø pädhø yïn. Bäjji menani. Yï ko cing pädhi ked yij gøn. Yï ko pädhi yij gø ked, o ji mø ko pädhi jwøk ked. O ji møg-a bëëd yï ngäny gen kì yï pädhi kenyani. Ge ko cing pädhi kenyani ked. Ni mi ka bëëd di cäng kinni. Keløg cud mi jwøk bänywa. Lidhu gïn-a ácwöb be Yunan. O be adi ki wa. Ábe e gøggi ba ngïj di cyäng kipe kinni ji mø dwaddi pëëm. Gïn mi Yunan e gø ba gïï piny me nyudh kì cwøl di cyäng. Kinni gïn-a ácwöb ki ber Yunan ngänyin. Bëëd adi ngø? Odwaddi yïn. Yunan ánen kì yïëy ádwaddi en. Yïëy gø kedh en ánen yïëyni. De kì yïëy jwøk. Nu nen kì yïëyni. E yïëy ákwany ki ber gøn ánen. E Yunan ákedh kì yïëy ka e ca nen. Yøm ka kwöd en. Yïëy ka läng yøm. Ca nin. De keny-a ákedh e yïëy jwøk, e yïëyni nu nen e yïëyni. Ba yïëy ma gø kwaj jwøk. E yïëy gøn, ábëëd ba kwaj jwøk. E yïëy jwøk, ákwany kwaj jwøk. E yïëy jwøk, ákwany kwaj jwøk. Wuö wïy wøn. Yïn ngäny jamm-a yethi ge pädhø ji møg. Pädhi kinni oked gøn. Jamm-a yethi ge pädhø ji møg ying buudh gen, yïn ngäny wøw. De ya kwäj wuö wïya. Kinni jamm-a yethi ge pädhø ji møg ying buudh gen. Wë jammì møgani gøggi ba yöö me kööb ge yïn, ken gøggi pädh kenyani ked. Ge ko käl yööni. Jamm-a yethi ge pädh ge thyew. Wë bëëd ba yöö di cyäng tin, o cöggi ba cing pädh kenyani ked. Keløg ba kwøbbi nyi e kegø kømmi, kwøbbi ba ying käjji gen. Wë leb gøn, tyënyø yïn kì cyäng. Yïn a wuö wïy wøn. Pwøj ki dwøng døge yïn, yïn a rädhi ror. Kipe medh rømmi, men-a nudd kì yij jyäg mi wøn. Men-a nudd wuö wïy wøn, kì yij rum wøn. Kì kwäjji mi wøn, kì pwönyi mi wøn. Wuö yïn a jwøng-a nënnø. Amen. Kì bøl kenyani, wa kedhi ba kwäjji thyew. Ki ber ji mø nyi kööbø kinni pwøj jwøk jamm-a rijji. Jamm-a rijji cøn a bedi kinni jwøk pwøj ber gen. Ba men-a ágwøg gen. Kì ngà be yïn óköög kinni pwøj jwøk ber jammì ni. Ba men-a ágøg jamm-a rijji yi en. Jamm-a ágøg ge rijji yi en a köbbø yïn kinni pwøj jwøk ki ber jamm-a rijji. Ba men-a ágwøg jammì ni cøn. O ngan-a ágwøg jammì møgani, pyëw jwøk omed ki gøn. O yïn keløg da gïï piny me, gïï me reny dhanhø di cyängtïn. Ngan-a reny gïï. Ngan-a nyi pwøj yïn ki bang gïï men-a, ki ber gïï me ényin. Gïï men-a ényin dhanhø. Dhanhø men-a nyi pwøj yï ki ber gïï men-a reny yïn. Keløg ba lwängi yïn ki gwøg. Dhanhø ba lwängi ki pwøj, men-a ágöggi kì räj. Yï ceg-a dïngø, o yï köög kinni jwøk ba pwøj yï ki ber jamm-a rijji. Jwøk en a ágwøg gøn. Nywøl møg-a mädhi ki møg en, jwøk en a wiy nywøl møn ki mädhi ki møg. Män møg-a wiy piny en, jwøk en a wiy män møn-a wiy piny. Nywøl møg-a wiy piny en, ba Jwøk en a gwøg wøngni. Ma yï köög jwøk ceg-a pwøj jammì riji yø, jammì riji ge ba dï ngø? Jammì riji ge ba dï? A kømmi yïn kinni jwøk ba pwøj jammì riji, jammì riji ba ngø? Jammì riji mø a kømmi yïn kinni pwøj jwøk kì ri ke en. Jammì ni ge ba ngø kwøn ge yan? Ba kwan gen, jammì riji kwan gen. Ka ba kwøb kwøb ni dyër, yï ca ge ki wøng ceth. Kinni jwøk ba pwøj jammì riji, yï ca ge ki wøng. Yï ca møgani ki wøng. Wøl ba kwøb yø kì lebi. Kì wänyi mi jamm-a nënnì Jøn. E ji møg-a kedhi mac. E kelli ji møgani ba tyëng-a gwød. E kelli ji møgani ba ji a ce pyed. E kelli ji møgani ba ji a ce näg. E kelli ji møgani ba ji a ørø kelli cwøg ki män. E kelli ji møgani ba ji nu yïëy. Ji møg-a gø jammì riji bënn, jammì riji ge kwan, ge ba kwan kenyani. O anan ji ni, jammì ni møg-a gø di cyäng. Yï köög kinni ba jwøk ba pwøj bënn jammì ni. Ba jwøk a pwøj yïn, a jwøng-a ci ki pwøj cøn. E jammì riji en. A jwøng-a ci ki kømmi kinni ba pwøj kì jammì riji en. Kì ri nyingi Jesus Christ. Yïn a wëy men-a kani kì rum dhanhø menani. Ya ca yï köög kinni kedhi wäg. Ya ca yï köög kinni nyigi kì yij rum gøn. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Jwøk ca ge yen ki pwøjø diceng tin. Kì jamm-a gøggi jwøk. Kipe kinni, wuö, keny-a gø, keny-a yieb nying, keny-a yier ji yïn. Ji møg-a yï ge de läj, ji møg-a yï be ge de baras ge ba 10. Akyel men-a dwöög. Yïn o pwøj ji møg-a abïngwen møg-a dwöög, gïn o pwøj yïn ka cøg gïn o dwöög. Di yï ca pëj kì ge ya kun ngø? O dhanhø men-a dwöög yï pwøj. En a pwøj yïn. O abïngwen møg-a nu dwöög, gïn o pwøj yïn kì bang ka cøg gïn o dwöög. Di yï ca pëj kì ge ya kun, ge bang ge dwöög be døg pwøj yïn. Wuö wiya, ya kwäjji ki beri ji møg-a pwöny. A pwönyi ji kinni pwøj jwøk kì ri jammì riji ki jammì døji. Yieb nying gen. Yieb nying gen. Kipe dicyäng, da ji me ci näng. O ge nyi bï kì ge köög kinni jwøk ba pwøj. Jammì gïn mø riji me göög. O jammì møgani, ta ge kuj gen. O nyodh ge kwøb bënn kinni ya yïn a pwøj kì jammì møgani. Yï köög kinni ji ólany kì kuj wøw, ya kwäjji wuö wiya kinni yieb nying ji møgani. Dhanhø men-a nudd kì lany ki yan kenyani, wuö wiya, kì møg-a nyi nywäg ya kenyani. Wiy tegø mi møgani göög gen kì ri køn. Wiy yud en a tegø mi, wuödø menani. Kì bëëd mi køn. Wuö liny mi rum men-a nyag ya kì kenyani. Rum møg-a árum pidh yethi rum ji ba ying käjji gen. Wuö wiya, wiy tegø menani. Ke be cet jammì rum møg-a dwaddi tyëng kì yethi rum gen. Yïn a jwøøg-a Yëso Krïstø wë. O yï ólej. O yï ómal. Ama bënn yïn a døjø ki mal. Ama yïn, kele jammì møg-a, kele jwøøg møg-a mal bënn ki kwöm piny, bong jwøk me pärø ki yïn. Kì kele ör møg-a yam kwöm piny bënn. Bong jwøk, bong ädh me pärø ki yïn. Yïn a dwøng kömi jammì bënn, wuö wiy wøn. Wiy yodi ji møgani kì yï ba jwøk, ma köbbi gen ki kij men-a ba dyër, a dwaddi köbbi ki ceth. Di wuö, dicyäng. Wuö yodi gen kinni da liny mi ge ma nyagø yïn. Wuö yodi gen dicyäng kinni ki dyër da jammì ma ödhø yïn. Da rum ma ödhø yïn. Da jammì ma kew yïn, kì yethi rum gen. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a rädhi rör, Yëso Krïstø wë. Amen. Wa ca rum kenyani. Aye, cung e nam. Jwøng-a óryøøm. Ka nan yeben. Jwøng-a ór mac. Ka tyel yien. Ka gø leny. Ya mal kömi cam bënn ma cwäjin. Ya mal kömi cam bënn. Ya mal kì kömi bënn kì nam. Ka lij-a mal. Ka lij-a piny. Kì cam yøng piny piny. Kì cam døng piny. Kömi cam ni bära kì yïn. Kì pa kì nen a cwäg cäg møgani bënn. Ka wïye. Ya mal kömi cam bënn. Møg-a nyudh en. Bënn-a jwøge. Bënn-a jwøge. Ya mal kömi cam ma kan bënn. Ni kì nyin-a bang kì yij ma yi gøn. Yun en a løg en kì yij. Kebe yun-a dwang mudwøg. Kebe gïn men-a be gø cwølli. Kebe gwøg gïn-a be gø cwølli. Mudwøg bare gïn. Ya, man be gø jambe. Kwøb ni ya mal kömi cam bënn, møg-a kömi yïdhø ji. Keny møg-a kömi cwøl e, e, alakar. Døngni ge dyëp. Kömi cwøl ya mal kömi cam bënn. Ba rød mer.